ꓧꓯ ꓡꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓯꓹ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓢꓪ ꓗꓳ ꓓꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓔꓳ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓥꓪ ꓓꓴ ꓤ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓤ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓫꓵ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ꓿ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓛꓳ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓟꓶ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓑꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓚꓬꓴ ꓤ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓮ ꓪꓽ ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓙ ꓡ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓪꓽ ꓢ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓫꓪ ꓙ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙ ꓗꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓪ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ꓿ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓙ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓴ ꓠꓯꓹ ꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓡ ꓑꓲꓸ ꓡꓰ ꓑ ꓞꓲꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓓꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓴ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓲ ꓡꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓬꓱꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 41 ꓒꓬꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓒꓬꓱ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓧꓪ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓔꓬ ꓥ ꓣꓳ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓒꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓻ ꓓꓵꓽ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓼ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓚ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓵꓽ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓛꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓵ ꓞꓲ ꓒꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓬꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟ ꓢꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓢꓴ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓮ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓓꓵ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓥ ꓠꓻ ꓓꓵ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓟꓳ ꓦꓲ ꓟꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓦꓲ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓓꓳꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥꓯ꓿ ꓥꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓟꓳꓻ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰ ꓥ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓙꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓴ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓠ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓽ ꓗꓴ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓯ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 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 ꓒꓲꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓳ ꓐꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓒꓬꓱ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓗꓳ ꓖꓶ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓥꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓔꓯ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓗꓷ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓒꓰ꓿ ꓥꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓒꓯꓹ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓙ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓰꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪ ꓔ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓠꓯ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓝꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓒꓳꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓟꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓕꓯ